हाँ तो दर्शकों, वीडियो शुरू करवा ती पहला मूं बता दूं आपे कि ये दो कमेंट जो स्क्रीन पे नजर आई रहा, ये माने पिछली वीडियो ते लिया है। आदित्य पाटीदार कत्तूरखेड़ी थी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको आदित्य जी, जो आपने माकी वीडियो पे कमेंट करियो है। ने हाँ दर्शकों, आपको भी नाम अतरो आई सके, बस वीडियो में कमेंट करनो और वीडियो पांच लोगा तक शेयर करनी, बस। भरत धाकड़ जी, कई रंगीलो कमेंट कर दियो आपने। वाह वाह, मजो आई गयो माके तो आज। हाँ दर्शकों, मैं आपे फिर याद पाड़ दूं कि अगर आपे भी आपको नाम इतरू वीडियो में लाणो है तो बस वीडियो में कमेंट करी ने 5 ते 10 जना के शेयर कर दो, बस फिर आपको नाम भी वीडियो में आई जागा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करा, लो मजा वीडियो का, दांत काढ़ी काढ़ी ने। पापा, ओ पापा, ओ पापा, उठो नी। पापा, ओ पापा, ओ हालो तो सही। अरे यार, यो कई भाई, यो नहीं जाने। अरे भाई, के तो ये सब टिगड़ा क्या रोई रहा देखा? अरे पापा, टिगड़ा थोड़ी रोई रहा की। अरे वो तो मूं, मूं। अरे मूं जानियो कितनी तो। कई मूं? कई विचार थारो है? जीता जी मारेगा कई? अरे 100 साल पूरा करीन जाऊंगा, अतरू थोड़ी मरूंगा कई। अरे पापा, मूं यूं पूछी रियो थो कि वी पामणा आवा वारा है जो वी कतरी देर में आवेगा? तू बाल कटाई क्यों नी आना, रोज रोज का बाल करी मेले ही है? जा बाल कटाई ना पहला। बस जाई रियो। ओ हगले कणा कसो जमानो चालियो यो, कणा कसा लट्टा राखी ले ने, कलर कर ले ना के ने, अगले बगले तो सफाचट रे ने, ऊपर ती घोसला राखी ले। माके टेम पे चालता रे कटिंगा तो तेरे नाम ने, कटोरा कटिंग ने, पेप्सी कटिंग ने, ओ जाइन बिठाड़ देता जो चुपचाप आंखा मिची लेता ने कर देता कटिंग ने घर आई ने हापड़ा उपड़ी कर लेता ने वाह, या वही गया। ने अब का सोरा तो देखो रे, कणा कई वही गयो जमाना के तो। पप्पा, मैं यूं पूछी रहो तो कि वा नानी जो है, वा कसा कलर की है? वा सफेद है के थोड़ी भूरी ज्यादा है के सांवरी है के थोड़ी कारी है? ए, थारा लट्टा कटाई ले लट्टा, नी तो मारो खाड़ो देख लीजे, खाड़ा के देता देता रंग बिरंगो कर दूं, है, जा बाल कटाई। देखो, देखो, ई सोरा, शर्म नाम की चीज कोनी अणा में आजकल का सोरा में, हैं? कणा कई वही गयो अणी पीढ़ी के तो? कहो पापा, अरे, अतरे से बात पूछनी रह गई थी कि पर नानी आवेगा, वा कसा कलर का सूट पहन ने आवेगा, वो तो मूं सोच रहो था कि मैचिंग मैचिंग कर ला। ए सोरा, कदी तो सोरी को कलर पूछी रियो, ने कदी सूट कसो पहरेगा यो पूछी रियो, ने मारे खाड़ा ने जो थारो नाम पूछी लियो नी, तो तू कई पूछवा री कोनी रेगा, है? हाँ, अणी बल चुपचाप बाल कटाई ने आई जा। बरी गत को लागी रियो ने। यार दो बार आयो यार, ने दोई बार कहीं नहीं होता है, मारे बाल के पासे लागे रहे। फोन एक दो पे। हेलो, कौन बोल रहे सा? हाँ सा, अरे बस अपने यहाँ पहुँचवा ही वारा था हमी, 10-15 मिनट लागेगा ने आई जावांगा अपने घर के यहाँ तक। अरे बिल्कुल पधारो, पधारो सा, बस सब तैयारी है अपने यहाँ भी। कहो पप्पा, अरे वी कई ती अई रिया कहो? हवाई जहाज ती अई रिया, थारे कई लेणो देणो अणा ती, हैं? कई ती अई रिया ने कसो कलर को सूट पहरेगा ने कसो कलर की छोरी है ने। ए छोरा, मानी जा तू, बाल कटाई ने आई जा, पामणा आवा ही वारा है भी। कहो पापा, अरे अपने तो हवाई जहाज उतारा की जगह ही कोनी ने, क्यां उतारांगा जदी? हाँ, सब याद है मो। ये जो थारे माथा के अगले बगले दो हवाई पट्टियां है नी, अणा पे उतार दांगा। उतरी जागा नी अणा पे तो। अरे यार पप्पा, मारे अण पे हवाई जहाज उतारोगा तो मारा बाल बरी जाएगा यार। असो मत करो, घणी मुश्किल थी बड़ा करिया मन तो अणा ने। ए छोरा, ए चमनी को तेल कुड़ी ने माथे लट्टा बार दुआ मुई। कई 5 मिनट में बाल कटाई ने व्यवस्थित वी ने आई जा चुपचाप। पामणा आवा रे है, नी तो देख लीजे, हरी हगला दुआ मोड़ा में। जा यां थी। दर्शकों, वीडियो कसी लागी बताजो बिल्कुल। ने अपने आड़ी थी एक बेस्ट बात लिखी दीजो कमेंट में। ने हाँ, वी सके तो अपनो नाम भी लिखी दीजो, जो मैं अगली वीडियो में आपको नाम भी लांगा। ने हाँ, अगली वीडियो में पावणा बुलाई रहा है, तो देखजो बिल्कुल, है नी? ने चैनल सब्सक्राइब कर दो।